Msye, madanm, manmzel, bonzour. Mon envit zot tou pour vin swiv en zistwar, en zistwar ki pa zis pour en zonm, me pour en nasyon an antye. En zistwar ki mirwar sa ki pour ou. En zistwar rezilyans, determinasyon e transformasyon. Ti annan en letan ki pa tro lontan, kot Sesel ti zis en lonbraz sa paradi ki i ete ozordi. Ti annan bokou lapovrete, ledikasyon ti en liks, e manze toulezour pa ti garanti. Toulezour sete en lalit sak zour. An defayans sa bann difikilte, en pep ti leve. E parmi zot, sete enn nou frer, enn nou garson, enn nou konpatriyot, enn nou prop frer Seselwa. Msye, madanm, manmzel, mon demann ou pour met ou kalandriye le 22 Septanm lannen 1963, dat ki nou ero ti ne. Annou konmans lo sa dat atraver sa film dokimanter pour nou devwal zistwar e listwar Dokter Patrick Herminie. The man, the myth, the legend. What is one more digit to your age when life is all about turning a page? What is one more grey hair when you do everything with such flair? What is more mellow and refined, if not your age, like mature wine? What is life without one so blessed? This man of boldness, fearless in dignity for family and country. One with a strong sense of duty, a hard-working patriot, willing to serve and protect the lot. Where else can one find a man with so much zeal, all for the common will? One with the strongest spirit to keep this country lit, lit with hope, courage to cope. One who can be best described as a great statesman, smart, honest, and a kind man. 62 years on, when this legend was born, the man who will never walk alone to make this country feel like home. Ti isi i ne, Baie Sainte Anne, lopital Baie Sainte Anne. Apre, i'n retourn kot li. I ti annan lanbilans tou sa letan. Tou gro transpor, mon krwar pa ti annan an kantite. Me selman bann pti loto, bann pti pickup, whatever, ti annan. Mon trouve demi frer Msye Patrick Herminie, nou menm papa, me nou pa menm manman. Nou'n grandi preski ansanm, akoz i ti reste lo Kordgard, la Mont Fleuri. I lived with Pat until I was 6. We grew up as a unit, a family. Mon manman ti en koutiryez. Manman ti koud, mon konn toultan tant Christa i koud. Apre, Tonton Louis ti toultan, depi mon konnen ti toultan dan lapolis. Si nou pou koz lo ki konmela i Dokter Patrick Herminie, mon konn son fanmir antye, akoz i ti reste La Rivière Anglaise, kot mwan mon'n ne, kot li i'n vire depi lanfans. E mon konn, in fact, tou lafanmir, depi granpapa, manman, papa, Msye, defen William, up to Patrick. Patrick i enn sa bann manrmay ki letan mon pe al kolez, mwan osi konman enn sa bann edikater, mon ti donn li en pti pasaz tanzantan pour anmenn li kolez. Pat ti mon classmate dan premyer, 1970. Nou ti dan Seychelles College, nou ti dan premyer, P1, ou apel sa konmela, right? Sa lepok, nou, ler nou al lekol, nou pa ti annan soulye. Nou ti annan savat, ki ou ti aste kot Kim Koon, oswa ou ti annan alomen. Ler nou ti zanfan, mon annan 6 an pli vye ki Pat. Me Pat, letan lanfans, i ti annan en pe difikilte avek koze. I pa ti kapab tro prononse. Nou sikann li. Pour Pat kapab devlope, son paran ti pran linisyativ pour avoy li lekol. Se en pti lakres, en madanm ti fer, pran detrwa zanfan. I apel Miss Sabine. I ti la obor Mont Fleuri, kot la, Kordgard Mont Fleuri. Bon, Dokter Patrick Herminie, mon'n konn li pour premye fwa ler mon ti'n fek retournen sorti etidye mon menm, dan bann 77, 78 koumsa. E mon ti ansenny listwar Seychelles College, History. E Dokter Herminie, Patrick, i ti enn bann etidyan. Byensir, menm sa laz, i ti en garson byen gran, for. E mon ti santi ki en garson ki ti kontan etidye e ti kontan travay. Dokter, bokou dimoun ki krwar zot konn ou, i annan ki konn ou, me i annan bokou ki spekile lo ou. Alor, mon ti a kontan tras sa sware ozordi avek ou pour nou penn portre sa Seselwa ki ozordi in prezant li devan nou pour vin Prezidan Larepiblik. Alor, rakont nou depi en pe ou nesans, en pe ou byografi, ziska kot ou'n arive. Mon en garson ki'n ne Praslin. E mon pa pou dir mon'n ne Praslin par aksidan, e zis ki mon papa i ti'n ganny poste pour li travay Praslin. E laba mon manman ti tonm ansent, e mwan mon'n ne Praslin. Mon le sel zanfan dan sa senk ki'n ne Praslin. Ler nou, mon ti batiz li, mon ti annan apepre 17 an. 16 a 17 an par la, mon ti batiz li. Akoz mon pa tro, mon pa met dan latet sa bann zafer, selman mon ti annan apepre 17 an. E mon fyer de sa, mon tre fyer mon Pralinwa, mon kontan si ou le ki mon'n ne lo sa zil. Mon ti batiz li ansanm ek mon granpapa. Konmsi son granpapa, mon ti batiz li ek mwan. Wi, gro batenm manman ki ti fer, akoz sa letan li ti koud. Ou konn parey lanmod lontan, parenn i donn bonnen, marenn i donn rob. Be nou, nou ti aste tou, nou ti donn son manman, manman ti fer. Bon, pa bokou letan apre, mon paran ti ganny, mon papa sirtou, akoz manman pa ti travay, zot ti ganny poste Mahé, Mont Fleuri, e se la kot en kantite, en gran parti mon lanfans in pase, Mont Fleuri. Sa lakaz isi ti la vizavi Marcel Faye, kot People's Supermarket plito, i la. E lakaz isi la letan, lakaz mon papa. Mon en garson ki mon pou dekrir mon lekor konman sanse, akoz osi doue. Akoz konman en zanfan, mon ti annan de keksoz ki ti en pe eksepsyonnel sou li. A laz 4 an, mon pa ti ankor konn koze. Ou war, e bokou dimoun ti krwar mon pa pou koze. Pat ti annan la, in lekol, Pat ti vini aswar, nou zwe dan foutbol, dan lari ansanm. Me sa retar koze i ti konmsi, pa ti fatig mwan, si pa ti kapab ni prononse. Pat was sporty. He was cheeky, he was fun. A laz 5 an, mon ti demontre en abilite eksepsyonnel dan matematik. E mon pa konnen akoz, me selman tou sa ki zot ti donn mwan, latab 1 ziska 12, mon ti konn par ker. E mon manman ti met mwan lekol kot Miss Sabine Coffet. Me a longer ditan, son paran ti deside avoy li lekol tre zenn. E laba Miss Sabine Coffet ti dekouver sa talan vitman. E i ti menm servi mwan parfwa pour montre bann manrmay ki mwen konesans. Miss Sabine, en lekol fame Mont Fleuri. Wi, Mont Fleuri deryer kot Asinko. Miss Sabine ti met presyon, pa met presyon, me ankouraz mon manman pour met mwan lekol kolez. Me manman ti dir li, "Be gete, mwan napa larzan." Kolez sa letan ti 75 roupi par term, ki ti en ta larzan pour en senp fanmir parey nou. Ou pe koz 7000 roupi konmela, si pa plis ankor. Ler mon pe al ganny 6 an, mon papa i ganny en promosyon dan lapolis. Sorti en senp konstab pour li vin en serzan. E sa ti permet en pe plis reveni antre dan lakour. E mon papa ki ti en boug ek en vizyon, e mon manman ti siport li, i dir, "Be akoz nou pa pran sa logmantasyon, nou envesti dan ledikasyon Pat." Our childhood, our mothers, Mummy, I will say her name is Mummy Krista. That's how I know her, because she raised me up until I was 6. That's my mother's sister, Mummy Krista, and my mum, Alphonsine. Those two were sisters, and they were like, they were very, very close. So when my mother had me, she wanted to create a better life, and she moved to England, and she had Mummy Krista raise me. Mont Fleuri pour mwan en moman pli enteresan dan mon lavi, kot mon'n viv ek bokou zanmi, sa bann fanmir ki nou ti preski parey fanmir, mon bann kouzen, kouzin, bokou ti la menm la. E nou'n fer kantite lavantir manrmay, al bennyen dan larivyer Rochon, eksetera. Mwan toultan mon ti vin la kot mon belmer, ler dan wikenn mon ti vini kot mon papa, kot ler mon ti reste, mon ti fer wikenn, dormi. Apre toultan avek William, ti annan William, Thomas, Patrick, nou'n la nou'n ansanm, nou'n zwe ansanm. E parey mon pe dir avek piti Msye Charles Labiche, ti annan Mona, ti annan Babi, ti annan lezot ankor. Apre nou annan kantite keksoz lavantir ki nou'n fer, nou'n al bennyen dan larivyer, apre nou pa ganny bate. Selman nou'n ale bennyen dan larivyer, dan landrwa ki ti apel Trou Popol, la ant Corgat Estate avek Corgat Mont Fleuri. He was what you would want in a big brother. That is my big brother. Ti napa PS4, PS5. So nou ti zwe bann zwe cowboy, Red Indian, taye dan simityer partou. Parey nou zwe bann zwe ki parey marmay ti zwe lontan. Parey letan nou lo Kangad, letan nou ti, nou zwenn bann piti Msye Labis, Msye Serge Labis, bann parey mon pe dir Barbie and others. Nou zwe lo kan, nou zwe, and then nou zwe gard, and then parey bann marmay i zwe tag ek kanmarad, zwe larme, bann keksoz koumsa, bann zwe ki marmay ti zwe lontan, toupi, servolan, kannet. E i en lavi koumsa, me osi ti annan difikilte. Par egzanp, pour nou manz breakfast, i pa ti fasil, souvan fwa nou ti bezwen rod mang anba pye dibwa, nou pa ti per leptospiroz sa letan, e pour nou karye breakfast. Pour mon dir ou laverite, premye fwa ki mon war mango yogurt, se letan mon ti al liniversite Prague. Avan sa, zanmen mon'n konnen kwa sa. Malgre zot dir kot Richard Supermarket ti vann, me mon manman pa ti kapab afford pour aste dan bann laboutik. Nou'n aprann lavi ansanm, e son paran, son papa, in fact, ti annan en bato ki ti apel Never Say Die. Sa bato ti pran Dimans, ti anmenn nou promnen ladan. Nou'n perdi kanmarad apre serten laz, e son paran in deside pour al reste Larivyer Anglez. Deside pour al reste Larivyer Anglez, me selman tou fason, tou le Dimans nou desann, mon menm, konmsi, son zanmi, ek Volcy, en trio, nou desann, nou al war kanmarad. Koz en pti pe lo ou manman avek ou papa. Koman i apele ou manman? Krista. Madanm Krista. E ou papa, Msye Louis. Louis Herminie. OK. Ki profesyon manman ti? Ou konnen mon manman, son zistwar enn ki enteresan, se en fanm ki bezwen fini lekol sa letan dan Primary 2, P2, pour li al ede kas makadanm, ou konnen sa letan, pour en pti larzan pour sonny lafanmir. Mon ti kapab dekrir li koman en dimoun ki pa ti konn lir ek ekrir. I annan en ser ki ti Langleter, e sak fwa son ser ti ekrir li let, nou ki ti bezwen al lir sa let pour li. Be an 79, mon manman ti pran en desizyon pour li aprann lir ek ekrir. Avek sa progranm alfabetizasyon ki SPPF ti'n entrodwir. E apre sa, mon manman in konn lir ek ekrir. Mon belmer Krista Herminie ti en dimoun ki ti ase disiplinen, i ti disiplinen, ti serye. Son rout en Moris pa ti koz de kou si ou fer bann problenm. E se sa ki ou war ki ozordi ou war Pat i annan sa disiplin, sa savoir-vivre ki in gannyen, sa ledikasyon e son zafer, i pli for lo kote son manman. I en madanm entelizan, bann senp mo ki'n dir mwan pour gid mwan dan lavi, e ziska ozordi mon bann mo ki donn mwan lafors. I annan en parey i pou dir mwan, Pat, lonm propoz, Dye dispoz. OK, sa ki Bondye in anmas pour ou, personn pa kapab pran, pa dekouraze. I mean, he was a very educated man. He was very intelligent, very, very bright. And his mummy Krista worked hard to make sure that he had the best education. And with that, he gave back to his family. Pat, ou bezwen kontan dimoun. Ou war, ou bezwen kontan dimoun, e ler ou kontan dimoun, dimoun pou kontan ou. I bann konsep lavi ki manmi in enkilke dan mwan. Bon, Pitbull, mon pe dir ou, son manman ti vreman, tant Krista ti vreman disiplinen, e napa sa bann zafer pour move, pour fer bann bandisite ek li. Keksoz ki enteresan, se ki ler mon ti annan apepre 5 an, mon ti ankor ek manmi, akoz mon pa ti al lekol ditou. E en zour manmi i dir mwan al zet salte obor la, Mont Fleuri kot nou ti reste, obor semen. Ti dokter Amoy. Amoy, dokter. Wi, e ti annan de gro bin la. E en zour ler mon pe al zet salte, mon war kantite marmay. Mon bann zanmi sorti Roson, Belvedere, partou, dan bin. Ou konpran mwan? E apre ki mon konpran ki zot dan bin, akoz sa letan saniter ti ekstrememan strik, e a Simcoe, swa Aho, i annan sa de, zot in bezwen zet zot bann pake Twisties. E Twisties ti en deliks. So ler mon war marmay pe dan soz, mon osi mon get zot, apre sa enn ladan i dir, Pat, pran de pake pour ou. Mon pran de pake Twisties, mon ouver, mon manze, i bon, OK. Mon pran lot, mon anmenn dan lakour. Mon manman. E mon manman pa ti kontan sa ditou. Konm labitid, ou konnen, paran, manman ti ganny bat ek son manman. Mon manman ti bat li. Si fer keksoz, napa sa bann zafer pour al dir manman, pour al isi laba. Kriye ek mwan, fodre pa ou al dan bin, fodre pa ou al isi laba, sa bann keksoz. Prezan, premye fwa ki mon ganny en nosyon politik a sa laz, mon dir, e be, manmi, be akoz gouvernman pa fer laboutik pour donn sa bann marmay Twisties, pour ki zot pa bezwen vin rod dan bin. I dir mwan gouvernman napa laboutik li. Ou war? Pour mwan sa i mon premye moman kot mon panse mon annan bann sosyal, bann nide, prensip ki mon ava apel petet sosyalis. Kot pour mwan ti tous mwan, lefe ki ou ti annan en group marmay ki pa ti kapab ganny manze adekwat pour zot manze. Sa ti komen a letan. Enn ler zot pa ti ganny en zournen antye, enn ler zot ti ganny zis en repa. Me nou dan lakour, nou papa ti en boug ki ti en sort of an entrepreneur, i ti al lapes, i ti plante, sonny poul, fer bann keksoz koumsa, pour siplimant reveni e siplimant, of course, nou diet. Akoz mon papa, li osi ti disiplinen, i ti dan lapolis. Me selman Krista Herminie, mon ti dir li Tant Krista, li in fer bokou. In fer bokou pour fer son bann zanfan grandi. Dokter, ler ou grandi, personnelman, mwan mon rapel Seychelles College. Ti en zanfan ki, mwan mon ti, parey Angle i dir sa, mon ti look up to you. Parski nou ti dan menm house, nou ti dan Hillary, ti annan Fleming, Scott, eksetera. Mon krwar, konfirmen ek mwan si i byen, ou ti vin, mon krwar, premye, ou ti house captain Hillary? House captain. Apre, paret mwan ou'n vin head prefect kolez ou. Ya, ou ti head prefect. Me eski ti fasil pour en dimoun parey ou sa letan vin head prefect? Rakont mwan en pe Seychelles College, ki mannyer in enfliyans ou e ki mannyer in mold ou en pe dan ou karakter? Ou konnen se, i annan bann bon kote Seychelles College, disiplin, lenportans ledikasyon, nesesite pour etidye, pour ou reisi, i bann keksoz ki Seychelles College i enkilke dan ou. Me pa tou ki ti parfe ek Seychelles College. E i ti gran, tall, e mwan mon rapel li koman en dimoun ki ti entelizan, mon rapel li koman en dimoun ki ti toultan met lape ler i annan bann pti sousi ant bann marmay. Seychelles College ti en microcosm osi sosyete Seselwa letan, kot ti ankor annan en serten degre prezidis rasyal. E parey ou konnen, mon ti gannyen, e mon ankor ganny konsidere koman nwanr. E ti annan dimoun ki ti look down lo nou. Zanvye 71, 71, mon rapel, Pat, mwan mon ti annan en problenm. Mon ti annan en bully ki pe move mwan lekol pour 25 sou. Petet de fwa par mwan, mon ganny move pour en larzan. Sa ti ongoing, en problenm ongoing dan mon lavi. Mwan mon'n kite dan mwan Me 1971, mon fanmir in kit Sesel. Me mwan mon mazinen, sa kalite dimoun ki Pat ti ete, in bezwen deal ek sa bully. Konn akoz sa i en kestyon lesklavaz, lafason nou sosyete in evolye, bann dimoun nwanr osi ti pli mizer ki larestan. So sa ti ganny reflekte parfwa dan lekol li menm. Me parey mon dir ou, sa i ed mwan pour vin en zonm pli for. Pour fransman dir ou, ti annan enn sa bann lefrer ki, akoz kolez la, dimoun nonm kolez. Fodre nou konpran en keksoz. Marmay se marmay. Zot donn tou sa bann lefrer ki'n vin fer lekol Sesel tou kalite non. Be zis en boug ki zanmen ou'n tann li fer referans lo bann lefrer par sa bann alyas, bann non barok ki nou apel sa. Zanmen mon'n deza tann Patrick, ki konmela i dokter, natirelman bezwen fer siny pour konpran ki mon pe dir, be fer referans lo bann profeser par non alyas, non barok ki nou apel sa an Kreol. Me par kont, ti annan enn sa lefrer, son, en biologist, ti vreman dakor ek Patrick. Prezan, en zour, mon demann sa lefrer, mon dir, be konmsi ou pli enterese ek Patrick, akoz? I dir mwan, akoz sa boug i pa parey lezot etidyan. Sa boug en boug respe, i respe, en boug onnet, respekte. Prezan mon dir, depli, i dir mwan, be ou konnen kot i reste, Larivyer Anglez, akoz mon war ou anmenn li enn ler dan bomaten lekol. I reste o bor en larivyer. Mon dir, be wi, i reste o bor larivyer. I dir napa okenn freshwater specimen ki mon demann Patrick Herminie ki pa anmennen. Sa ki mon rapel tre byen, akoz sa in reste dan mon lespri, se ki enn fwa, mon krwar i ti dan Form 3. E apre en legzanmen, mon ti pe donn bann rezilta bann etidyan, zot rezilta. Pour sa legzanmen, i ti'n ganny plis pwen, i ti'n fer pli byen ki lezot etidyan. E ler mon anons li sa rezilta dan laklas, mon war sa gran sourir ki sorti lo son figir. Konmsi, mon war li ti asiz dan kwen laba deryer, dan kwen laklas. E sa i en zimaz ki'n reste avek mwan konman en teacher. Pour war konmsi en zelev, en etidyan ki'n telman kontan, mon panse in fer bon zefor pour li etidye byen, e in war rezilta, e vreman konman en teacher, sa ti frapan, e ti en keksoz mon ti tre kontan. Mon'n kolez, mon'n fer mon primer kolez, mon ti pas entrance, parey ou konnen nou ti bezwen fer entrance sa letan. Mon'n kontinyen segonder, Seychelles College menm. E apre, mon'n fer mon O-levels. E apre mon O-levels, mon ti fer A-levels pour mon kapab al liniversite. Mon pa'n reste kolez bokou letan, selman mon konpran pour dir, in al ganny bann pos etidyan, konman house captain, konman head prefect, mon krwar, ki mwan mon ti nepli lekol alepok. Selman mon konpran ki i ti annan sa bann pozisyon konman etidyan ki montre pour dir i ti annan sa sans responsabilite, sa sans travay pour li ganny elekte dan sa bann pos. Apre mon'n vin house captain. Hillary, mon rapel, mon ti la. Mon ti debout, e bann manmay ti vot, mon krwar atraver mon zefor osi ti annan en respe pour mwan par bann lezot etidyan. E apre ler ti ariv lo prefect, pour debout head prefect kolez, mon ti debout head prefect e mon ti ganny eleksyon. Set akoz by then, dimoun ti'n aksepte. Mon ganny en kantite eleksyon, en kantite eleksyon. Tou mon lavi mon'n fer eleksyon, ya. Be tou le frer ti kontan Patrick. Akoz Patrick ti enn sa bann boug onnet, obeisan, zanmen pour fer kankan. Lefe ki mon ti al kolez, sa osi i ti annan en lenpak lo lafason ki mon panse. Akoz leson ki mon ti pe fer dan Standard 2, P2, mon bann frer ek mon bann ser dan P5, P6, mon ti konn bokou pli byen ki zot. OK? So pour mwan ti evidan ki kolez se lekol elit e ki nivo ledikasyon ti bokou pli siperyer ki dan bann lezot lekol piblik. La osi mon ti vwar en lenzistis konman en zenn manmay. Set akoz mon bann frer, zot pa ganny menm sans ledikasyon ki mwan. Ou war? Sa i de levennman ki'n skilpte mwan an term mon panse. Mon panse ki Patrick i ti en garson ki ti stand out parmi son bann kanmarad. Entelektyelman osi, mon krwar i ti en garson serye. Ou konnen letan mon ti fek zwenn Pat, en keksoz ki ti frap mwan, se sa koneksyon konmsi ki zot ti annan konman frer avek ser. Tou sa bann manmay, nou pa'n kapab kit kanmarad, kanmenm nou reste en pe lwen kanmarad, nou zwenn kanmarad. William in minis, i dir mwan, "Be Babi, pase vin war mwan, pa akoz mwan minis." Ziska ozordi nou pre, nou koze. Sorti dan en fanmir disiplin, malgre lamizer, sa nou bezwen mete, malgre lamizer. Zans la in vreman kree en non La Rivière Anglaise. En dimoun ki kontan lafanmir. Prezan mon pral en pti pe lo lafanmir menm, bann letan, pa zis ou fanmir, ki mon pe dir, ou household family, konmsi pa zis li, me ou bann lot fanmir, etsetera. Parski ou annan ou frer, William, ki ti annan en kantite lenfliyans lo mwan, mon konpran. Epi ou ti annan bann lot frer. Eksplike konman zot ansanm selebre, parski pa zot dan lannen, dan bann moman lapremyer kominyon, etsetera. Ki ou fer pandan bann letan? Well, nou bann reinyon lafanmir, kantite nou'n fer ansanm, en. Kantite depi ler mon ti ankor manmay, kouyer manze, en parti. Be mwan mon annan de frer an deor, mon annan de ser osi. Sa ki mwan mon kontan ek mon manman, se ki in toultan le nou konekte ek nou bann frer ek ser. So, mwan kot mwan mon'n grandi, mon manman, mon papa, mon annan zis en frer, so ti annan zis de nou. So, be laba, i annan senk zot, ou konpran? Prezan sa linite, konmsi pour mwan sa ti enpresyonn mwan, parski zot ti annan sa koneksyon konmsi konman frer avek ser. This is family. Yeah. But it's not just my family. He shares that with everybody else. Ou konnen ti en lot eleman dan li, ki en zanfan inosan. Ou konpran mwan? En zanfan inosan, e ti tret zot parey zot prop zanfan. Eski sa i tolerans, i senserite, ouswa i motherhood li menm ki? Mon krwar petet i motherhood li menm, sertennman senserite. E Philippe in pas en kantite letan avek nou. Marianne osi, avan in ale, ti pas lakour tre souvan. Parey ou konnen, mon osi annan en ser La Digue, zanmen mon ti konn sa ziska ler mon manman ti dir mwan ki ou bezwen war sa fiy akoz sa fiy ou ser. Wi, nou'n pas en kantite letan ansanm. Piknik, lafet, lanmizer, you name it. E i annan en kantite joke. En kantite joke, en kantite keksoz, konman zanfan, nwizans ki nou'n fer. Ya, se pour sa rezon, malgre reste zis mwan, mon pa zanmen mazin lo la akoz mon vin tre, tre emosyonnel. Sa menm sa rezon pour war zot tou ozordi zour, sa, kanmenm si annan sa bann ki'n mor la. Zot in toultan dan byen plase, akoz zot in toultan annan sa lanvi aprann, sa lanvi, bann legzanp ki zot granparan donn zot. Nou anvoy, nou koz lo WhatsApp, nou dyaloge. Me selman sa ti en keksoz ki ti frap mwan, konmsi lafason ki zot ti pros. E menm letan ou al laba, konmsi bann keksoz ki zot rakonte, lafason ki zot in grandi, Larivyer Roson, and so on, zot papa in fer letour Mahé, mon krwar, fer letour zil, in al Praslin, pour travay konman i ti en zofisye lapolis. So zot in fer tou sa traze, e konmsi pour mwan sa ti bann zistwar konmsi ki ti enteresan, ou konnen, konmsi mon ti kontan ekoute sa bann parkour zot lavi. Menm ziska ozordi, toulezan nou fer sir nou fer aktivite lannen. So nou ki fer end of year gathering pour tou fanmir, son kote pour li, kote laba. E mwan mon tann pour esey fer mwan vin sa, apel sa, sa glue konmsi ki anmenn tou fanmir ansanm. An relasyon avek William ek Thomas ti tre pros, e sirtou avek William, parski petet zot ti share sa lentere, apre en letan, sa lentere politik. So de ser, Louisiane avek Marilyn, e mon ti pli pros avek Marilyn, akoz sa son de zanfan, enn ti grandi ansanm avek sa ki pour mwan. William, a sak fwa mon ti fer aktivite, en dinner, whatever, i ti toultan vini, mon ti toultan envit li, akoz finalman ti reste zis nou de. Me apre, i ti toultan mon pa ti ganny son lopinyon lo en keksoz, mon pa ti santi mwan alez, sirtou politik. Mon anvi koz en pe sa relasyon ki zot ti annan ant li ek son frer, avek Dokter Patrick Herminie, en relasyon tre solid, ki zot ti pli gran kritik pour kanmarad. Ler enn i annan en keksoz pour li al met devan, tou kou i call lot, lot pou dir li koumsa, non, non, ou bezwen fer koumsa. E zot ti koumsa zot. Ou konpran mwan, tou keksoz ki mon fer, diskour ki mon'n fer, entervyou ki mon'n donnen, son lopinyon ti matters a lot pour mwan. Wi, parey mon dir, zot tou lazournen pe konsilte kanmarad zot, akoz zot ti de gran politisyen ki ti kontan get pwennvi kanmarad, si lo bann polisi ki ti pe vini, si pou afekte, si pou anliny avek prensip parti. E son kritik ti sever, be mwan mon ti toultan pran son kritik. E en keksoz ki ti enteresan dan nou relasyon, se ki William i dir en keksoz en fwa. I kapab fer en quote en fwa. Mon pou ranmase. De dimoun unite, e li tou kou pe pous son ti frer pour vin pli byen ki li, pour, parey mon dir, pour vin, li ti ganny sans vin en minis dan kabinet Prezidan René, e osi dan kabinet Prezidan Michel, in fer 12 an minis an tou, apre ki in sorti, me i ti anvi son frer vin fer pli byen. Ki ti annan dan li ki fer ou atrap sa konmsi? I ti en garson ekstrememan entelizan, i ti konesans enkrwayab, e son kapasite analize ti, sirtou son kapasite analize ki toultan mon ti al ver li pour sey rod en pe konsey. I ti an deor de norm, konmsi mon kapab dir, i ti eksepsyonnel. Antre fanmir, bann kouzen kouzin, nou tou kou unite. Mon tou mazinen ki selman mon papa li, William Herminie, ti toultan kontan fer speech li. Sak fwa ki pou annan en aktivite, li ki pou bezwen fer speech avan, e dokter tou kou bezwen challenge, be les mwan fer en kou, tou kou lazournen, ou ki pou fer speech, be les mwan en kou pran speech, mon'n envit ou kot mwan, ou ki pou fer speech tou lazournen. So, se sa bann ti blag ki ti arive antre fanmir ki funny. Be mon konn William, toultan in protective toward son pti frer. Annan en bon age gap la ant William avek Patrick. In toultan protective. Ler mon papa in malad, ti en moman vreman difisil e tris, akoz i ti souden, mon kapab dir, akoz son kondisyon ki ti pe fer dyaliz sa bann letan, ti ganny dyabet, ti pe fer dyaliz. E sa in lead to bokou konplikasyon lasante. Dokter tou kou in la pour siport li, donn li sa soutyen. Tou in pas tan, ti reste zis zot de, sa de frer, kont lo kanmarad. Ou dernyen frer dan lafanmir pe kit ou, e definitivman i en douler ki sitan for. Pat, William son idol. Pat ti pli kontan William ki William kontan li. Lafanmir in demann mwan pour vin fer en eulogy lo mon frer William. Ki mon pou dir lo William, mon frer ki petet in annan pli gran lenfliyans lo mwan e mon parkour lavi? I ti en frer ek en bon leker, en zonm ek bokou konpasyon, zantiy, karismatik e en travayer dir. En zanfan ek bokou difikilte pour aprann, me ki ti annan lodasite pour annan bann rev. En frer ek en don pour persyade. Zistwar en zonm ki'n grandi dan imilite, me arive vin en avoka. En zonm ki'n rankontre bokou sikse dan son lavi, me ki'n osi fer fas ek defi e trazedi. Bokou bann zanmi William pou dir ek mwan ki William ti en zonm entelizan, ek en kapasite pour analize. Mon napa okenn dout lo la, akoz William pa ti zis mon gran frer, me William ti mon teacher, William ti mon mentor, e William ti en kritik sever mon performans. E William ti kwizinyen dan labsans Manmi ek Dadi, i ti vey nou, i ti vin manze ek nou, i ti partaze, si oule i ti mon rol head household. Depar William pou kit en trou vid dan nou leker. Nou pou toultan mazin li, nou pou toultan mazin bann moman zwaye ansanm. Ver lafen son lavi, William ti retourn ver son Bondye. I ti vin en zonm relizye. E mon asire ki ozordi William ek Dadi, Manmi, Thomas, Liziane e Merele, mon bann frer ek ser, paran ki tou in kit mwan deryer. Alor mon dir ek li, adye mon frer, adye William. Sa lannen, actually, i ava fer 34 an depi ler nou'n marye. Se atraver William ki mon'n konnen poudir i annan en zennonm ki pa reste lwen ek mwan, ki apel Patrick Herminie. So, zanmen mon'n konn li oparavan. So, ler mon ti fini lekol an Business Studies, mon ti al travay Development Bank. So, that was mon premye travay. E se letan ki mon ti laba, pandan sa premye lannen, an 90, ki si oule, that was premye fwa ki mon'n zwenn Patrick Herminie. So, dan lunchtime mon ti toultan al manze kot mwan, parski Development Bank ti dan lavil. E se dan sa bann monte desann, si oule, ki finalman mon'n ganny mon premye apersi, si oule, oubyen premye fwa mon'n vwar oubyen mon'n zwenn Pat. So, mon apel li Pat. Nou lavi maryaz avek politik ek tou sa, i pa enn ki'n konmans fasil. Me selman avek letan nou'n kapab, akoz toultan dan en lavi maryaz i annan de dimoun, de diferan personalite, de diferan karakter. So, in pran en pti pe letan pour nou kapab fer sa pli bon koneksyon, si oule. E ozordi, mon kapab dir poudir nou de tre bon zanmi, kanmarad. So, sakenn i annan son responsabilite kot lakour. Dan weekend, li ki kwi manze, mwan mon relax, oubyen mon fer bann de trwa lezot pti keksoz kot lakaz. Pa toultan ki nou annan dimoun pour ed nou, akoz nou toulede nou kontan kwi manze, nou kontan fer nou keksoz nou menm. Ler ou get ou fanmir, par egzanp, zot de Madanm Veronique e ou bann zanfan, konnen, rakont nou en pti pe bann fiksasyon, par egzanp, i annan, par egzanp, garson i pli abitye ek manman, epi etsetera. Me selman konmsi, apre, en pti pe sa sipor ki Madanm Veronique in donn ou e ki ou, eksplik en pe zot bond, konmsi. Mon santiman se ki toulede mon zanfan i pli pros ek zot manman. Insurmountable. Premye i Vanessa. Vanessa i actually en dokter ozordi, en medical doctor. In fer son letid Prague, liniversite, Charles University, Prague. Pour le moman, i ti pe travay Sesel, so in fer 6 an Sesel avan ler in pran sa lepa pour li al fer son spesyalizasyon. So, ozordi i pe travay dan lopital St George, London. Sort of sa prose pour li spesyalize. Nou garson dezyenm, Martin, i en civil engineer e i travay MLUH. So, li osi in fer son letid Nottingham University, 3 an, e in retourn Sesel. Mon konn lafanmir Herminie en bon pe letan, kantite letan. Annefe, mon konn sa fanmir tre byen. Mon ser i tou nyes Dokter Patrick Herminie. I reste konman pilye lafanmir Herminie, e sa dimoun ki fer bann keksoz arive pour lafanmir, e i en dimoun ki annan kantite sans lafanmir avek li. E se ki i en dimoun ki, menm pa zis avek son zanfan e lafanmir, me selman i en dimoun ki tre ferm e ki believe ki ou bezwen travay pour ariv kot ou anvi arive. E mon panse ki i'n osi met sa dan lafason ki i'n grandi son bann zanfan. Nou de zanfan toulede zot kontan nou pei, e vreman lwayal. So, si pa letid, mon krwar pa si zot ti pou sorti, si ou le. So, i annan sa respe, mon konnen pour dir sa manman, sa papa. Me selman, anything zot konnen zot kapab vin anmenn devan nou. Nou pou toultan war en solisyon. So, ler mon ti konnen pour dir definitivman mon anvwad fanmir, mon pe al ganny nou premye zanfan, i ti pli kontan ki mwan. Sirtou letan nou'n konnen pour dir i ti en fiy. So, li ki'n organiz, mon pa konnen, mon krwar detrwa fwa nou'n al fer ultrasound, parski i ti en dokter sa letan. So, okenn pti issue, ou konnen, tanzantan li ki pe fer sir pour dir pe anmenn sa solisyon. So, li zot de Vanessa, zot annan en relasyon tre, tre, tre pros depi byen lontan, konman zanfan. So, mwan, mon pa'n, menm si mon ase entelizan, me selman mon pa'n zanmen kontan maths e bann size lasyans. So, toulede mon bann zanfan, zot in al fer size maths e lasyans. So, se li, si ou le, ki'n plis la pour ede avek homework, maths. Lo bann zanfan avek Madanm Véronique, ki ou madanm, ki ou'n marye avek. Ou'n koz about ou bann zanfan ki ou annan Czech Republic dan sa moman pli zenn, emosyonnel, ki'n arive. Ki son relasyon avek ou bann zanfan? Eski ou war sa lanmour, sa sharing, konman ou war son relasyon avek ou bann zanfan? Mon bann zanfan depi laz 3 an i vin Sesel. So, dan sans zot in grandi avek Véronique. Annan ler zot fer en mwan, de mwan, trwa mwan. E mon krwar i annan en tre, tre bon relasyon, zot kominike lo ki mannyer pour kwi manze. E enteresan se ki zot bann zanfan i apel Véronique granmanman. So, i sa kalite relasyon tre, tre pros. I want to talk about your father, fatherhood, your relationship with your father, the family bond. Explain to me a little bit the relation with your dad. The older we are, like, I think that our relationship is better. And I understand his intentions. Intentions, yes, to go back. Seychelles is a beautiful country, like, full of beautiful and kind people, and beautiful nature. I admire him because he studied medicine. I admire him even more, like, now in his mature age, willing to continue in the political career. Yes. He's a fighter. Yes, he's a fighter. Just a question about the genetics. Do you feel you Seychellois? Do you feel the blood, the temperament of Seychelles, of your father? Do you feel it a bit? Yes, maybe a little bit. Yeah. I wish I would spend, like, more time in Seychelles, but when I am there, I feel like home. Yes, same. Now that you far away and you follow him and you have your brother, sister in the Seychelles, tell me a bit about the relation with the family of your father and you also, the family. So explain a little bit, how do you feel when you're together, all the family together? We are really enjoying the time together, always looking forward to meet them. I think we have a really nice relationship with our sister Vanessa. And I really like talk to Martin. He's, like, very deep thinking young man. And I love the energy of the family because it's absolutely different, like, from our Slovak. Yes. And Véronique. Like, she's so determined, or she's like, once our father told, he's a stone of the family. Yeah, so maybe this is the best description of her. Every time we were in Seychelles visiting our father and the family, we spent a lot of time with her because our father was, like, really occupied with the career and with work. He's really hardworking. So we spent a lot of time with Veronique and make this really nice relationship. Do you feel at home at your father's house? Yes, definitely, yes. Zanmen in zet son bann zanfan, and that's en keksoz ki mon'n toultan apresye. So depi premye zour, konman mon'n konn li, mon konnen pourdir i annan son twins, e apre ki nou'n marye, apre premye lannen, mon krwar, ou dezyenm lannen, bann zanfan in desann pour vin vakans. Ou santi ou fyer ler ou war sa link ki ou avek ou madanm ek ou bann zanfan ki annan lot manman, konmsi tou i pe mars normal e zoli, e ou santi pourdir ou madanm aktyel in aksepte ou, ou lepase, ou bann difikilte? Eski se en sipor pour ou ki for? En sipor ki enportan. I en sipor ki tre enportan. Ou konnen, an grandisan pour vin en zonm, e menm apre ki ou'n vin en zonm, i annan kantite fot, i annan kantite difikilte. With hindsight, ler ou mature, ou dir, be, but it has happened. Ou konpran? In arive. E parey zot dir, ler ou kontan bef, ou bezwen kontan son korn. So, ya, mon tre kontan zot relasyon. Tre, tre byen. Zot vin marye, zot reste dan lakour. Ziska ozordi, zot ankor reste dan lakour. Kanmenm zot annan zot zanfan, zot msye. So, napa problenm. They get on very well, eh? Both of them humble and will roll up their sleeves for the nation and do what they have to do for the greater good. Mon'n fini A level ase boner, mwan, en. OK. Wi, en laz ase zenn. Gouvernman ti annan bann polisi lo ki landrwa ou ale pour etidye. Par egzanp, si ou ti le fer law, ou al Langleter, si ou ti le fer literatir, ou al Lafrans ouswa Langleter, teaching, petet ou al Ostrali, me medsin, dantis, arkitek, sa bann letan ou ti bezwen al dan en pei, swa Kiba, ouswa bann pei Eastern European. So mon ti end up Czechoslovakia, zenn marmay 19 an, pour mwan al study medsin. So mon'n lev en pwen ki enteresan, akoz pour konmans medsin an sa laz ekstrememan difisil. I mank ou en pe sa matirite. Me selman perseverans, akoz mon'n toultan en garson ki persevere, mon'n toultan le achieve, e petet sa i annan osi en pe ek lafason ki, ouswa lanvironnman ki mon'n grandi ladan, kot mon'n toultan bezwen overcome bann prezidis, tou sort kalite, pour prouv mon lekor. Ler mwan mon'n al liniversite, se ki mon'n fer 7 an langaz ek medsin, tre difisil. Pour 2 milyon roupi, mon pa pou fer li ankor. Tough. Me anplis, sa letan, pour ou vin en profesyonnel, ou bezwen fer osi 7 an politik, political science, e apre ou fer en state exam dan tousala, e apre ou vin en dokter. E ler mon'n retournen, mon pa ti tro enterese pour al dan politik, akoz William ti deza minis. Me sete li ki ti konvenki mwan pour al debout eleksyon English River. Bon, letan Dokter Herminie ti vini, mon ti deza dan lasante, i ti vin detrwa zot ansanm. Me letan mwan mon'n war li in vini, dokter in sa dimoun ki letan, annefe, mwan mon ti pe ansarz en klinik dan sa bann letan, ki'n sa bon dimoun, ki'n annan sa bon lantant, ki'n kapab, sa ki ou pa kapab menm ou telefonn li, i pou kapab ed ou. Dokter Herminie, mon war li en dimoun ki byen zanti, i en dimoun serye, i en dimoun ki annan, parey, letan avek son pasyan, i annan son pasyan aker. I en dimoun entelizan, i war lwen. Anyway, mwan mon'n konn Dokter Herminie apepre, ou kapab dir apepre 29 an, 30 an pase. Ler i ti vini konman en dokter, konman travay konman en dokter, zanmen mon a bliye, lo Hermit Road. I ti en dimoun ki ler mon ti pe get li, mon dir, sa wi en dokter ki annan leadership. Sa wi en dimoun ki ou kapab kont lo la. Akoz ler i vini, petet ti annan dimoun ti per li, be mwan mon pa ti per li, konman en nurse mon pa ti per. Mon ti war pourdir i en dimoun ki annan disiplin, ki annan lord, ki annan sa true leader dan li.